Assalamu alaikum. Aden mga suled nengka a mama o pagali nengka o seka bun a mama na kadsusuliman nengka bun su mga kapedsambi na kapedtalu nilan, sa mana pegkadidalem, pegkadakel su mga bumbul endu mana bagetuan na bungus, endu mana pegkatuwa su kabagitung nilan. Ngin i sabap sa nya ba guna? Nya ba na sabap tanan sa male reproductive system. Saguna a kutika na pangagian tanu su mga ambangan endu enggaga kaimportante nin sa human reproduction. Su male reproductive system, gailay nya ba siya kanu liwawat endu ludep nu lawas endu makaumbal endu makaanggit sa sperms. Sa luwakat a organs, na su testes na sekanin i bagumbal sa sperm endu testosterone. Su scrotum na sekanin i pembantay sa kapianan u testes endu pegkapia su manggiginawa kanu mayaw o matenggaw a gay. Su penis na sekanin siya ba bagukit su mga ig a bliyu o urine endu mana su semen. Sa ludep a organs na su epididymis, sekanin i belimud endu pegkatuwa kanu sperm. Su vas deferens na sekanin i bananggit sa sperm. Su prostate gland endu seminal vesicles, bagumbal silan sa fluid o mana maliug na ig endu pegkapia su sperm. Su bulbourethral glands, sekanin i babeliu sa malingaw na fluid u dili mabinasa su acidity nin para sa mapia a dalepa kanu sperm. Nya ba mga organs a penggalbek tanan sa pakagkapia nu bagumbal sa muli a taw, endu su testosterone na sabapan sa kapedsambi nu suara nu mga mama. Siya kanu Maguindanaon Muslim na aden sa lekanilan i pakaragian na nasisita sa uman isa a mama. Una na su circumcision o kapedtuli. Nya na penggulan na inisugu nu Nabi Muhammad, peace upon him, kanu mga Muslim na mama endu makakuwa su kalimpyu endu mapia a manggungangaya sa kapegkatuwa. Nya kapedtuli na makagkapia kanu lawas endu makatangka sekanin sa inganin a makabinasa. Su marriage o kapegkaluma, siya kanu agama Islam endu Maguindanaon a kapamalitiyala, na kapegkaluma na inisugu sa uman isa a mama a pakagaga sa mangaluma endu katangkan su mga dili a mapia a galbek. Nya kapedtiwalay na mapia na penggulan para kadakel su taw nu isa kanu. Su kapegkaluma a sabapan sa kaenggay kanu wata sa kawagib nin siya kanu ngin i kaadenan o tamuk nu mga lukes nin. So, manot a kapedtalu, su male reproductive system a mapia a manggungaya nu taw nu katawan i panun i pegkadakel nu mga muli a taw. Siya kanu Maguindanaon Muslim na kapalitiyala na kapedtuli na isa a paganayan penggulan nu mga wata mama tupan madtalu a pegkanguda silan. Endu su kapegkaluma na inisugu sa uman isa a mama endu makaumbal sa muli a taw na dala nasupak a galbek siya kanu agama Islam. Siya bu taman, wassalam.